خادم آباد نی عوام ہن خوش ہوئی جاؤ، ہن بھنگڑے باؤ، ساریاں پریشانیاں، مسئلے مسائل جتنے اسن جی اوہ سارے ہن ختم ہوئی گئے۔ کیاں کہ خادم آباد نی روڈ نا جیہڑا کم ہے جی اوہ ہن شروع ہوئی گیا۔ ڈمپر لک والے تے عوام علاقہ وی نال ہی پہنچی گیا، ماشاءاللہ۔ تے کم اج سٹارٹ ہوسی ہے؟ آج انشاءاللہ سٹارٹ ہو جاسی اور کل تک ختم ہو جائے گا۔ عوام علاقہ وی آئی گئی ہے اتھے روڈ پر افتتاح کرنے واسطے۔ تے اج روڈ بنی دی ہے پکی بنی تو خادم آباد تک۔ او جی ٹرک جیہڑا ہے جی، او ریورس آئی رہیا ہے پچھے۔ اے دا ہی مشین اتھے کھلتی ہوئی ہے، فل ریڈی ہوئی ہے۔ یا الہ العالمین، بخیر و عافیت پایۂ تکمیل تک پہنچانے کی توفیق تے ہمت عطا فرما۔ فائنلی ساں تکو جی ٹرک نا بوا جیہڑا ہے جی، او کھلی گیا، تے ہن لک جیہڑی ہے جی، او نکلنا شروع ہوئی گئی ہے۔ اے ساں تکو کارپٹ روڈ بنی رہی جی۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکو یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت فیر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کہنی تے۔ اس ویلے جیہڑی جا میں موجود ہاں جی، او اگر ساں ایریا تکو، علاقہ تکی تے پچھانو جی کہ کیڑا علاقہ ہے۔ اے دا ہی مین بازار، اے دا ہی ساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی سکول، بازار اور سکول تکی تے پچھانو کہ کیڑا علاقہ ہے۔ اے بورڈاں وی ساں تکی تے پڑھی کنو جی کیڑا علاقہ ہے۔ جی بالکل، اس ویلے میں موجود ہاں جی خادم آباد نے ایریے وچ، خادم آباد بازار۔ تے اے ماشاءاللہ ساں تکو جی گرائیں علاقے نا ویو۔ اس ویلے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگی رہیا، ہلکے ہلکے پر جھڑ چڑھے ہوئے، ہلکے کہہ میں نے فل جھڑ چڑھے ہوئے۔ کوئی علاقہ، کوئی چیز اساں کی اتھے نظر کونی آئی رہی، صرف اے پاپا اساں کی نظر آئی رہے، اے وی نسو نس جائی رہے۔ کدھر جائی رہے ہو؟ رمضان شریف ہے تے گھر جائی رہے ہاں جلدی جلدی۔ تے میں اس ویلے پچھے کونی تکنا کیاں کہ اذان ہون گئی ہے عصر نی، تے میں دیہاڑی روزہ کھولنا ہے، راتی نہیں کھولنا۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کدھر جائی رہے ہو؟ اے گھر جائی رہے ہیں، بیسن جو لیا، پکوڑے بناساں، روزے نا ٹائم ہو گیا سی۔ گھر بناسو یا بیسو گیا؟ نہ، نہ، گھر بناساں جی۔ گھر بناساں؟ جی۔ میں نہ کٹھے سوں کہ نہیں آئے ہو؟ بس کہہ کریئے ہن، چار پانچ دیہاڑے نکلی جاسن۔ چار پانچ دیہاڑے روز بنانے ہو؟ جی۔ ٹھیک ہوئی گیا، کیا نام ہے ماڑے پراؤ؟ مارا نام ہے ندیم۔ کیڑی جا سوں؟ اے پر محلہ کھوکھراں۔ محلہ کھوکھراں۔ جی۔ ماشاءاللہ۔ تے روڈ کیاں بند کرائی بنائی دا ہوں؟ جی، اے روڈ تیار ہونی، لک بنانے، پکی بنی کول مشین کھلتی ہوئی، لک تیار ہے۔ اور لک آئی یا کونی آئی؟ جی، اجے کوئی پتہ نہیں۔ اجے کوئی پتہ نہیں ہے؟ اجے کوئی پتہ نہیں، مشین مین لگی کہ ہے۔ اج کم جیہڑا ہے او اج ہوسی ہے؟ روڈ بند کیتا ہے نا، اس مریوں یہ روڈ تیار ہوئے گی۔ تیار ہوئی رہی ہے؟ جی۔ تے تساں اس وجہ سے پیدل گئے ہو؟ جی ہاں۔ یا ویسے ہی پیدل لینے ہو؟ ویسے پیدل جاتے ہیں۔ تے باقی جیسا کہ پاپے ہوراں بایا جی، اے روڈ اس وجہ سے بند ہے کیاں کہ اتھے روڈ نا کم شروع ہوئی رہیا۔ تے اس وجہ سے موٹر سائیکل جیہڑا میں جی اپنا وی اتھے ہی کھلائی جلے ہاں۔ تے اساں ہن ٹرساں اتھوں پیدل نیچے۔ تے ماشاءاللہ پچھے تساں تکنے سو ساڑے پاپا وی لگے اچھنے پئے۔ تے باقی اے روڈ ساں تکو، اتھے صفائی وغیرہ انہاں کیتی سی۔ پانی شانی وی انہاں اتھے ماریا۔ تے باقی ہن اگے جساں تے فیر صورت حال نا پتہ لگسی کہ لک اتھے پئی رہی یا کونی پئی رہی ہے۔ ویسے بانے کہ مشیناں جیہڑیاں ہیں او اگے گئیاں ہیاں۔ اے ساں تکنے سو اس جگہ انہاں بجری شجری بائی ہے۔ اتھے ماڑے لے کوئی کھڈے زیادہ سن، تے اس وجہ سے اتھے انہاں تھوڑی بجری شجری بائی ہے تاکہ روڈ جیہڑی ہے جی او لیول ہوئی جا، اس نے اوپر لک جتھے بائی جا تے او وی لیول ہی پے، زیادہ نہ پے۔ اے شاہ ولی خان لگا اچھنا جی، روڈ بنوائی دا ہے، ماشاءاللہ۔ اے معلومات آئی کہ کم شروع ہے، ہن اے کچا شروع ہے، پکا شروع ہے، اس گلا نا کونی پتہ۔ اے ذرا اساں اگے جساں تے فیر اساں کی اتھے پتہ لگسی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ موٹر سائیکل نی عوام ساں تکو نا، جائی رہی نا۔ باقی اتھے گڈیاں ہی بند ہوئیاں، موٹر سائیکل نہیں بند ہوئے۔ موٹر سائیکلاں دے جیہڑے نے جی، او آزاد امیدوار ہے، او چلنے ہی رہسن۔ باقی ساں تکنے سو ساڑے پاپا اتھے لگے ہوئے، زمین جیہڑی اچی ہے جی، اسی کی مندریاں کری رہے، تے جیہڑی مندری ہے نا، اسی کی اچیاں کری رہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ گڈی نے اگے وی ماشاءاللہ لکھیا۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ پاپا ہن پھیری دے گئی اس پر، زمین کی کری رہے لیول، باقی پچھا لکھیا جی روڈ کا شہزادہ۔ تے روڈ نا شہزادہ جائی رہیا جی روڈے پر، اس کی پلین وغیرہ کرنے واسطے۔ باقی ساں تکنے سو اے زمین پر انہاں پانی شانی وی ماریا جی، کیونکہ اساں صفائی کرنے نا دھول کھکل جیہڑی ہے جی او گھٹ ہوئے، زیادہ نہ ہوئے، لوکاں نی اکھاں چ وی نہ پئے۔ تے جیہڑے کم کرنے نا انہاں نا منہ سر تھوڑا گھٹ گندا ہوئے، زیادہ نہ ہوئے۔ باقی اساں تکی سکنے ہاں جی ڈھیری علاقے نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ لوکاں نے چواڑے کوٹھیاں میں چمکی رہے۔ پتہ اتھے ایہی چلی رہیا کہ واقعی اساں کسے یورپ نے ایریا آئی گئے ہاں جی۔ جی مہاڑے دوستو، فائنلی اس جگہ پہنچی آں جی، جتھے روڈ نا کم شروع ہویا وا، سٹارٹ ہویا وا۔ نظر اچھنی ہوسی ہے جی ٹرالی لکے آلی، تے باقی اے روڈ ساں تکنے سو اتھے انہاں ماری ہوئی ہے جی فوارا۔ ابھی ساں تکو اتھے تساں کی نظر اچھنا جی، آخری آرام گاہ پکی بن خادم آباد۔ اے ہے جی پکی بن والیاں قبرستان، اک حصہ ادھر ہے، اک حصہ ادھر ہے۔ اساں دعا کرنے اس قبرستان جتنے وی مدفون ہے، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نی شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ کدھر پھرنے ہو ساں روڈاں واج؟ میں اج روڈاں نا ولاگ بنانے ادھر آیا، تے اج روڈ بنی دی ہے پکی بنی تو خادم آباد تکر۔ کنفرم ہے نا بنی رہی؟ کنفرم انشاءاللہ، جیہڑا نا تکی سکنے ہو، مشیناں شاں تیار کیتیاں انہاں۔ مشیناں تے تیار کیتیاں، پچھے اساں تکنے فوارا وغیرہ ماری اڑیا۔ فوارا ماری دینے۔ تے ہن بس او ڈمپراں نا ویٹ کرنے پئے، او لک جی اے سی دا بس فیر۔ او تاں سویرے نا انتظار کرنے پئے انہاں نا۔ صبح نے جیہڑا نا میں تے ترے چکر لائی رہیا، لیکن کوئی نہیں سی اتھے ڈمپر، تے ہن جیہڑا نا عوام وی تکی سکنے بیٹھی ہوئی ہے۔ آہو، تو او انتظار کری رہی ہے کہ اچھے تے فیر کم شروع کریے۔ اے مشین جڑی ہے پہلی دفعہ اتھے خادم آباد وچ آئی ہے جی۔ اے آلی مشین؟ جی ہاں۔ اے اتھے خادم آباد وچ فرسٹ ٹائم آئی ہے، پہلے او دوسرا بنانے ہونے سے، فوارے لا بنائی نا، جی۔ پر او مارنے سے رولا تے بس۔ تے بقایا اس نے پر ترے رولے پھرسن۔ اے 22 نمبر پھر جڑا کمپلیٹ ہوئی جاسی۔ پھر پکی ہوئی جاسی ہے؟ اے پکی ہوئی جاسی۔ سائیڈاں کی وغیرہ، سیفٹی وغیرہ بھی ہے یا؟ فی الحال تے کوئی نہیں حالے۔ روڈ نہیں؟ مٹی بس ہے۔ مٹی بس ہے؟ بس مٹی ہے۔ کنکریٹ وغیرہ بنی جانی سی ہے، چلو دوئی سا بنی جانی سی ہے۔ فی الحال اے جڑی انہاں رکھی نا 12 فٹ ہی رکھی دی۔ ٹھیک ہے۔ 12 فٹ نے اندر ہی رکھسن، بقایا باہر مٹی لائی اس۔ تے روڈ اتھوں پکی بنسی کتھا تک جاسی ہے؟ خادم آباد تکر جاسی، لیکن فی الحال عیدی تو پہلے جڑی روڈ بنسی نا، او جڑی ناگورا نی دکان نی، اتھا تکر، نیشنل بینک تکر۔ مین بازار جتھا شروع ہونا ہے اتھا تک؟ اتھا تکر۔ قبرستان اس تک؟ جی، جی، اس تو بعد پھر اگلا پیس جڑا نا۔ او عیدی سے بعد اگلا؟ عیدی بعد۔ چلو، اے بریک ہوئی جاسی۔ پتہ نہیں، اس نے نالے روڈ ادھر ٹریفک ادھر لگی جاسی نا۔ جی۔ بہال آلی تے بقایا او بنائی گئی خادم آباد۔ ٹھیک ہے، مین کہ ہن ٹریفک ادھر آنی جڑی آ کوئی ہفتہ بند رہسی ہے؟ ہفتہ بند رہسی جڑا نا، ہفتہ تقریباً۔ یہ خادم آباد بھی بہوں رش ہے نا۔ تے جس نی وجہ تو انہاں یہ کڈی اڑیا کہ گنچور، مہرا، انکر جڑی ہے، او ٹریفک ادھر لگی جاسی۔ باقی ہے کہ ریت تے بھی نکلی گیا تو او بھی رش کافی زیادہ ہے۔ ٹریکٹراں بھی بڑا رش ہے۔ اج صبح میں تکنا پیا انہاں کی، چار پنج ٹریکٹر انہاں جڑا نا سٹاپ کیتے سی۔ تے روڈ بلاک کیتی اس نے۔ ہن یہ جڑی نا روڈ بھی ہے، ہن تے پکی بلاک کری۔ ہن ہے کہ تو جائی سکنے نا کنڈوڑ وچ؟ جی، کنڈوڑ وچ۔ باقی اساں دیکھو جی، روڈ وچ جڑا انہاں فوارا ماریا، فوارا اس وجہ سے اتھا ماریا ہے تاکہ جڑی اس نے اپر لک پینا جی او صحیح پکڑ کری کنا اس نے نال چمٹی جائے، اس نے نالوں بعد ہی اکھڑے نا۔ السلام علیکم استاد جی۔ وعلیکم السلام۔ استاد جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ کتھے جلے ہو؟ سناؤ، میں تکنے واسطے آئی گیا۔ تکنے سے آئے ہو؟ ہاں جی۔ اساں تکنے لے تھوڑے سا آئی گئے اوپروں۔ میں پتہ کیوں سنا؟ میں سمجھا ریت کڈنے سے جلے ہو۔ نہ، ریت کو دیکھنا۔ ہور صحت نا ٹھیک ہے؟ دعا کری اڑیا کرو۔ کیا نام ہے جی؟ اللہ نا شکر۔ کہڑے علاقے چ ہونے ہو تساں؟ اے خادم آباد۔ خادم آباد کہڑی جگہ؟ ملکاں نا موہڑا۔ ملکاں نا موہڑا۔ تے کیا تساں کی چڑھی سی ہے، نشہ چڑھیا سی ہے کہ روڈا پر آئے ہو، دھول کھکھڑائی چ روڈ تکنے آستے؟ روڈ تکنے واسطے۔ نشہ کون چڑھیا ہے؟ چلو جلیا تماشا کرساں۔ شغل میلہ لائی چیا؟ شغل میلہ لائی چیا۔ ٹائم پاس کری چیا؟ ٹائم پاس کرنے، نا تے روزہ بھی رکھے ہوئے۔ جی۔ اور؟ اللہ نا شکر۔ روڈ ہن نال صحیح تا ہوئی تا بنوانی ہے۔ ماشاءاللہ۔ اے تساں تکو لیبر جڑی ہے جو ساری ہن نیچے جائی رہی ہے، ذرا مشین آئی رہی ہے، تو اے لیبر ذرا نال ہوسی ہے، تو پھر کم جڑا ہے جو او سٹارٹ ہوسی ہے۔ تو باقی او پار تساں تکو لک آلی مشین جڑی ہے جو او ہن آ گئی ہے میدان چ۔ اے مشین جی کھلتی سی جو اتھا کھلتی سی ہے، مشین فل ریڈی ہے، مشیناں کی ٹاکیاں شاکیاں ماری رہے، زنگ شنگ جڑا ہے جی او پٹی رہے۔ مین کہ جڑی کھکل سی ہے جی اس پر اسی پٹی رہے، ظاہر ہے مشین صاف ستھری ہوسی ہے، کم جا کرسی ہے جی او صحیح کرسی ہے۔ مشین نی سیٹنگ وغیرہ کری رہے، لک آلی جڑی جگہ ہے جی، جتھا لک پیسی ہے، اس نے سسٹم جڑا ہے جی، اسی کی سدھے کری رہے، عوام جڑی ہے جی، ہن ساری لک آلی مشیناں لگی ہوئی ہے جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، اے دیکھو تساں، عوام ہن لگی ہوئی ہے جی، اگوں پچھوں اسی کی سیٹ کری رہے، باقی او پار تساں تکنے ہوئے، بابا مشیناں نے اپر چڑھے ہوئے، ٹاکی شاکی اسی ماری دے۔ جی ماڑے دوستو، اساں اتھے ہی روڈ پر موجود ساں۔ تے روڈ نے ٹھیکیدار جڑے ہیں جی، او اتھا آ گئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی، اللہ کا شکر۔ صحت ٹھیک ہے؟ خیریت، زبردست، خیریت۔ کیا نام ہے؟ رضوان۔ کہڑی جگہ سوں؟ پمبر تو۔ تے کم اج سٹارٹ ہوسی ہے؟ اج انشاءاللہ سٹارٹ ہو جاسی اور کل تک ختم ہو جائے گا۔ کل تک ختم ہو جاسی؟ جی، کل تک جیڑی اسفالٹ ہے نا، یہ کل تک ختم ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے کیا؟ ہاں، اگر بارش نہ ہوئی تو، اگر بارش ہوئی پھر دو تین دن لیٹ۔ اس نی وجہ؟ کیونکہ بارش ہی ٹمپریچر لوز ہو جانا جی اسفالٹ نا، تو پھر اس وجہ تو نہیں نہ کرن لگے، کیونکہ زمین نی پھر تھلے گرفت بھی اس طرح نہیں رہنی، صفائی وغیرہ جیڑی ہے پھر اس طرح نہیں ہو سکنی نا بارش وچ۔ جی۔ تے بارش وچ کیونکہ اسفالٹ والا کم جیڑا ہے نا، وہ نہیں ہو سکنا۔ تے جیڑا لک اچھنی ہے، کہڑی جگہ سوں اچھنی ہے؟ ایہہ لک ایہہ آ رہی ہے کھاریاں تو۔ کھاریاں تو آئی رہی ہے؟ جی، کھاریاں تو۔ کتھے تک پہنچی ہے اس ویلے؟ بس اور مرحلہ ہے، میکسیمم 10 تو 15 منٹ چ لے آؤٹ سٹارٹ ہو جائے گا۔ ڈڈیال تو نکلی ہے؟ جی، ڈڈیال تو نکل جائے۔ تے روڈ نی لمبائی کتنی ہے کہ؟ ایہہ 1.5 کلومیٹر ہے۔ 1.5 کلومیٹر ہے؟ جی، 1.5 کلومیٹر۔ تے جا خادم آباد بازار سوں اگلا حصہ ہے، او اتساں جا او، او لکی ہے۔ لکی ہے، او وی ہن کرنا یا عید سوں بعد کرنا؟ نہیں، ہن میں تہانوں دسیا نا جی، اگر کل بارش نہ ہوئی، کل شام نوں ایہہ فائنل ہو جائے گا۔ میں سنتا سی او عید سوں بعد کرنا۔ نہیں، ایسا۔ نہیں، نہیں، بالکل وی ایسی گل نہیں ہے۔ منسٹر صاحب نا اس وچ جیڑا، او بڑی سختی نال ہدایت ہے، انہاں نی ہدایت جیڑی ہے، صحیح کہ لیٹ ہو گیا، مگر انہاں نی ہدایت ہے کہ فوراً کم مکمل کرو اور انشاءاللہ کل بارش نہ ہوئی تے کل شام نوں تہانوں وائنڈ اپ لبھے گا کم۔ مکمل ہوسی ہے۔ توڑ روڈ۔ خادم آباد نی عوام کی خوش کری ہو سو ہے۔ خوش کر دے سن۔ اس تو علاوہ اساں کول بس دعاواں دیو اپنے منسٹر صاحب کی، تساں کی اتنے اچھے منسٹر مل گئے، اظہر صادق صاحب۔ او ساڑیاں دعاواں نال نال ہیاں۔ دعاواں نے اور سچی گل ہے بھی ساڑیاں وی انہاں نال دعاواں نے، ایک اچھے لیڈر وی نے اور اپنے علاقے واسطے انہاں نی تعمیر و ترقی واسطے ایک بہت اعلیٰ سوچ ہے۔ او اساں نظر اچھنا جی کیاں کہ ساریاں روڈاں جیڑیاں ہیں جی، انہاں نا کم شروع ہویا، تے کم باقی شروع او جیڑے ہے، کم انہاں لگے دی نے۔ نگرانی ہے سب تو بڑی گل جیڑی ہے۔ جی۔ تے اس تو علاوہ ہور سانوں کہڑیاں روڈاں ہیں؟ میرے کول سی، اے پرلا کہڑا گراں ہے؟ بلتھی۔ بلتھی۔ جی۔ انگور، انکر۔ انکر نکا، شیر آباد تو خادم آباد۔ اے ٹالیاں۔ ہاں، اے کنکریٹ سی، مکمل ہو گئیاں۔ ہن رہ گئی ہے انکر نکا تو ہے جیڑی ہے، گنچور وغیرہ۔ گنچور 1 کلومیٹر TST، اے انشاءاللہ مکمل ہو جائے گا۔ تو روڈ ہن مکمل کری تے جانا ہے۔ اے میں کہیا جی کل بارش نہ ہوئی، کل شام نوں مکمل ہو۔ انشاءاللہ۔ تے باقی ہن اساں کی انتظار جیڑا جی او ٹرک نا، لک آلے نا، کہ او آئی جا تے پھر کم جیڑا ہے جی او شروع ہے۔ باقی اے سائیڈاں اساں تکنے سو جی، سفیدی وغیرہ پاپا اور بائی رہے، ایک سائیڈا پر انہاں بائی ہوئی، دوسری سائیڈا پر لگے ہوئے، بڑی تیزی نال بائی رہے، لیناں شیناں پہلے وی لگیاں سن۔ تو ہن پھر پاپا او جیڑا ہے جی انہاں کی تازیاں کری رہے۔ کیاں کہ آنے جی ڈرائیور نی جیڑی نظر ہے جی او تھوڑی کمزور ہے۔ تاں اسی کی او صحیح نظر آئی جائے۔ ترے پاپے کٹھے ہوئے وے جی کالیاں کپڑیاں وچ۔ آنے اتھا جیڑی لک پئی وی نا کالی پئی وی ہے، تاں اساں وی کپڑے شپڑے اج جیڑے لانا، او وی کالے لاواں۔ پہلو انہاں کی پوڑی کرنا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی۔ صحت ٹھیک ہے؟ اے بلتھی نی اج عوام کالے کپڑے کیاں لانی پئی ہے؟ پچھو جیڑی عوام آئی رہی ہے، انہاں وی کالے کپڑے لائے ہوئے۔ تاں اگلیاں وی کالے لائے ہوئے۔ کیاں لانے ہو جی؟ ساریاں کالے لائے ہوئے نا، اکا دکا ہویا پھر وی میں آخاں۔ کالا۔ بس جی دل آئی گیا تھا کالے سوٹ لانے۔ کسی فرمائش پر؟ بڑی فرمائش میں کوئی نی۔ فرمائش کسے نی نہیں ہے؟ نہیں۔ آنے نہ نہیں، فرمائش کسے لائے؟ ساڑی فرمائش کوئی نہیں جی، بس اساں کی روڈ چاہیے، روڈ بنی جا بس، ساڑے بس اے کافی۔ روڈ نی خوشخبری سنائی ہے، کل بارش نہ ہوئی تاں کل ساری مکمل ہو جاسی۔ تک بنسی، اس لیے انسانی زندگی نا پتہ نہیں ہے۔ روڈ بنی رہسی تاں اساں خوش ہوساں، ویسے تاں وقتی اور ساریاں کٹھیاں تاں نہیں جانا، اک ادھ کی گیا جاسی ہے۔ او تاں صحیح ہے، چلو۔ صحیح خوشخبری سنائی تے پیسہ کرو، نہ فکر کرو، ٹرک آنے۔ ڈڈیالوں نکلی آئے۔ بس فیر اساں انتظار ہی کرنے پیا، پہنچا ہاں، موٹرسائیکل اپنا پہلوں کڈی کھڑو، لک پینے توں بعد انہاں کڈن کون دینا نے۔ صحیح ہے جی، بالکل جناب۔ کتھے کھلایا انہیں؟ کھلایا جناب، او پچھاں تساں بڑے دور کرتا۔ ہاں، روڈا پر نہیں کڈی لانا، ٹھیک ہے؟ صحیح ہے۔ او تیار ہونے توں بعد، ہاں جی، سکی ہے۔ فیر روڈ کڈی کھڑساں نا۔ نہیں تاں نہ کڈنے جی، موٹرسائیکل دفع کرساں۔ موٹرسائیکل دفع کرسو، روڈ دفع کرسو۔ نہ، نہ، موٹرسائیکل دفع نہیں، روڈ فیر بن جاسی، موٹرسائیکل نہیں بننا۔ موٹرسائیکل نہیں بننا؟ موٹرسائیکل نہیں بننا۔ موٹرسائیکل بنی جاسی نا جی، بناؤ تے۔ نہیں بننا جی، پیسے خرچ ہونے جی۔ تاں روڈا پر نہیں ہونے؟ روڈا پر ہونے، گورنمنٹ کرنی ہے جی۔ ہاں، گورنمنٹ تے سامنے نہیں۔ او ساڑی ہے نا۔ گورنمنٹ ساڑے کھانی نا۔ ہاں۔ کیوں جی پاپے؟ اے گل ہے نا۔ یار آئی نہیں جی، دیکھو۔ سیدی نہیں لک آئی گئی۔ نہ، نہ، کار ہی نہیں، اتنی ٹھیکیداراں نی ہوسی ہے۔ اے پاپا فل نگران ہے۔ سیکنڈ ٹھیکیدار جیڑے نے، او اے آئے۔ اے گل ہے؟ جی۔ او نہ جی۔ کیاں؟ میں گیا تاں تکیا سی سو سویرے نگرانی کری دے سو تے۔ میں آپو اپنی اکھاں تکیا نا جی۔ سو ستے ہوئے اس ویلے۔ جاگی تے نہ سائے تازے تازے؟ نہ، نہ۔ پکی گل ہے؟ پکی گل۔ واک کرنے سائے اس دیہاڑی 12 بجے۔ 12 بجے۔ جی ماڑے دوستو، جس چیز نا انتظار سی، فائنلی او پہنچی ہے جی، ڈمپر پہنچی ہے۔ ڈمپر لک آلے تے عوام علاقہ وی نال ہی پہنچی ہے جی، ماشاءاللہ۔ تاں دیکھو اک ڈمپر، تاں نال دوسرا ڈمپر وی جیڑا ہے جی او پچھے ہی آئی رہیا ہے۔ روڈ نا افتتاح کرنے واسطے تاں آ گئے جی۔ کافی ٹائم توں خادم آباد نی عوام انتظار کری رہی سی، خادم آباد نی روڈ بنے، تاں دھول کھکل جیڑی ہے جی او گھٹے۔ لو جی، فائنلی ڈمپر وغیرہ آئی گئے۔ تاں ہن خادم آباد نی عوام جیڑی ہے جی او خوش ہوئی جا، تاں انہاں نی پریشانیاں جیڑیاں ہیسن جی ہن ختم ہوئی گیاں۔ عوام علاقہ وی آئی گئی ہے اتھے روڈ پر افتتاح کرنے واسطے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ خادم آباد نی جتنی عوام ہیسی جی بزارے اچ، او ساری اتھے آئی گئی ہے۔ ہن دعا شعا ہوسی ہے، تاں اس توں بعد روڈ نا کم جیڑا ہے جی او شروع ہو جاسی ہے۔ اے ٹرک جیڑا ہے جی او ریورس آئی رہیا ہے پچھے۔ اے دا ہی مشین اتھا کھلتی ہوئی ہے، فل ریڈی ہوئی ہے، سٹارٹ ہے تے ٹرک وی سٹارٹ ہے، ٹرک ریورس جائی رہیا تے مشین جیڑی ہے جی او سدھی کھلی رہی ہے۔ فائنلی ہن دعا شعا ہوئی رہی ہے جی، روڈ نے جانی۔ ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإيمان والمؤمنين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. یا الہ العالمین، جو کلمات طیبات پڑھے، مولا اس کا ثواب تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، مولا قبول فرما۔ مولا شہداء، صالحین، صدیقین کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، مولا قبول فرما۔ مولا ہم کو اپنے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما۔ آمین۔ مولا اس ماہ صیام کے توسل سے ہمارے حال کا اپنا قبول فرما۔ آمین۔ یا الہ العالمین، خصوصاً بالخصوص دعا گو ہوں، یہ جو روڈ کا کام، یا الہ العالمین، جاری ہو رہا ہے، مولا اس میں خیر و برکتیں عطا فرما۔ آمین۔ یا الہ العالمین، اپنی رحمت و برکتوں کا نزول فرما۔ آمین۔ یا الہ العالمین، بخیر و عافیت پایۂ تکمیل تک پہنچانے کی توفیق و ہمت عطا فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ۔ فائنلی دعا شعا ہوئی ہے جی، ہن ٹرک جیڑا ہے جی، خود مشیناں نے وچ بڑی گیا۔ فائنلی تساں تکو جی ٹرک نا بوہا جیڑا ہے جی، او کھلی گیا، تاں ہن لک جیڑی ہے جی، او نکلنا شروع ہوئی گئی ہے۔ اے تساں تکو جی ٹرک نا اگلا حصہ جیڑا ہے جی، او چار ہویا پیا، لک تساں تکو، اے ہن باہر نکلنا شروع ہوئی گیا، تاں مشین نے اندر ہن پینی پئی ہے۔ لو جی، اے تساں تکی کرو، اے کس طرح لک نکلی رہیا مشین چوں۔ تاں نال ہی جو کم جیڑا ہے جی، او سٹارٹ ہوئی جاسی ہے، روڈ بننا شروع ہوئی جاسی ہے۔ تاں ٹرک جیڑا ہے جی، او اجے ادھا وی نہیں خالی ہویا۔ پورا خالی ہوسی، تے فیر مشین وی ٹرنا شروع ہوئی جاسی ہے۔ اے تساں تکو جی فائنلی ہن روڈ بننا شروع ہوئی گیا، پاپا ہور لک شک کڈی رہے، اسی لیول کری رہے، تے نال تساں اگر تکو تے مشین جیڑی ہے جی او وی اگے ٹری رہی ہے، ٹرک وی ٹری رہیا ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ خادم آباد نی عوام تے خوشخبری ہے کہ خادم آباد نی روڈ نا کم جیڑا ہے جی او شروع ہوئی گیا۔ اے جوڑ شوڑ بائی رہے، اتھا کنکریٹ روڈ سی، اتھا ہن اگے کارپیٹ روڈ بنی رہی ہے، اس نے جوڑاں کی آپس وچ ملائی رہے۔ باقی جیڑی ایکسٹرا لک ہے جی اس کی کڈی رہے باہر۔ مشین جیڑی ہے جی ہن اگے جائی رہی ہے، روڈ بننا شروع ہوئی گیا۔ تے باقی اے تساں تکو جی، رولا وی اتھا آئی رہیا، ہن اے رولا اس روڈا پھرسی ہے، تے روڈ جیڑی ہے جی او صحیح لیول ہوئی جاسی ہے تے بہی جاسی ہے۔ اے روڈ جیڑی ہے جی او باقی نہیں ہے، صرف اس نے اپر لک کرتی ہے۔ اے رولا پھرسی نا جی، روڈ جیڑی ہے جی صحیح پریس ہوئی جاسی ہے تے بہنا شروع ہوئی جاسی ہے۔ لو جی، ہن فائنل فیر رولا آئی گیا روڈ پر، روڈ تساں تکو کتا پریس کری رہیا، اگے جائی رہیا جی۔ واہ جی، تساں تکو جیڑا اے پھریا نا، تاں روڈا کی صحیح بہالی رہیا ہے۔ خادم آباد روڈ نا فائنلی کم شروع ہوئی گیا جی۔ اے مشین لگی ہوئی ہے، تاں اے تساں تکو کارپیٹ روڈ بنی رہی جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنی رہی ہے۔ خادم آباد نی عوام ہن خوش ہوئی جاؤ، ہن بھنگڑے باؤ، تساں نیاں پریشانیاں، مسئلے مسائل جتنے ہیسن جی، او سارے ہن ختم ہوئی گئے۔ کیاں کہ خادم آباد نی روڈ نا جیڑا کم ہے جی، او ہن شروع ہوئی گیا۔ ہن تساں نے اپر دھوڑ کھکل نہیں پین گئی ہے، کوئی کجھ وی نہیں ہون گیا، تے نہ ہی اکھاں خراب ہون گیاں، نہ ہی روز ڈاکٹر جانا پین گیا، نہ ہی تساں نے گردے، پھیپھڑیاں، او مسئلہ کرن گے۔ تے نہ ہی تساں کی جمپ لگن گے، یا تساں دیہاڑی کھادا ہوسی نا، تے او وی ہن ہضم نہیں ہون گیا، کیونکہ تساں نی روڈ بنی رہی ہے جی، او وی کیڑی؟ کارپیٹ روڈ، نہ جمپ لگن گیا تے نہ کجھ۔ اور بہت ہی بڑی خوشخبری ہے، اے آنے روڈ جیڑی ہے جی، او دو تریاں دیہاڑیاں ساری کلیئر ہوئی جاسی ہے۔ خادم آباد نی جتنی روڈ وی ہے، اے ساری جیڑی بنائی جاسی نا جی، او کارپیٹ روڈ بنائی جاسی ہے۔ اگر بارش نہ ہوئی ہے تے، بارش ہوئی گئی تے فیر ذرا اے لیٹ ہوئی جاسی ہے، فیر ذرا عیدی توں بعد اے کم چلا جاسی ہے۔ باقی جیسے ہی روڈ نا کم شروع ہویا جی، اساں اتھوں نکلی آئے، کیونکہ کافی دیر ہوئی گیا سی اساں کی انتظار کرنیاں کہ روڈ نا کم شروع ہوے۔ فیر جیسے ہی روڈ نا کم شروع ہویا جی، اساں اتھوں نکلی تے آ گئے ہاں جی اتھے۔ باقی اے اک حصے نی ویڈیو بنائی ہے جی، دوئے حصے نی وی ویڈیو بناساں، او جیڑی بناساں جی، او الگ بناساں۔ تے فیر کوشش کرساں اس پوری روڈ نی ویڈیو بناؤ، تساں کی چیک کراں جی اتھا جا کم ہویا اور کیسا کم ہویا۔ تے باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تے معاف کرے، تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ اک نئی ویڈیو کنے حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔